سردیوں کے سیزن میں لوگ اپنے بچوں، بزرگوں اور معذور افراد کو سردی کی شدت سے بچانے کے لیے اسٹوپ خرید کر گھروں میں استعمال کرتے ہیں۔ اسٹوپ کے کاروبار سے منسلک کاریگروں کا وش نیوز سے کہنا ہے۔ مہنگائی تو ارے، دا اسٹوپ آتے نن جوڑ کینہ، ننے آن تو کس دننگ اف تا، خننگو کہ بھاز مہنگائی ءِ۔ اگہ مہنگائی خننگو تو یخ ارے تو گیس آک افس، پریشانی بھاز ءِ۔ مہنگائی نا وجہ غان بھاز پریشانی ارے، بے اندازہ پریشانی اسل۔ ہر بندغ ءِ خنس کہ حیران و پریشان ءِ کہ بھئی انت کیوک۔ داسہ نن دا اسٹوپ ءِ، ایکان مثال ڈرم اسے ہتینہ تہ، ننے ملکک ایکان 2000 آ۔ نن داڑے حیران ان، داسہ نن داڑے 1000 روپئی پانہ تہ، ہمو اسٹوپ نا، پائے بھئی مہنگا ءِ۔ گیس ئنا کہ ارے نظام داڑے کہ ارے درم برم اسٹ ایلو کہ ارے دا ننا کاروبار کہ ارے دا پائپ اسٹوپ جوڑ کینہ دا کہ ارے بالکل کہ ارے بھاز کم ءِ۔ نن ہمو گزارہ ایلو کینہ۔ ایلو میٹرک پاس اٹک، بقایا کہ ارے ہچو سسٹم اس کہ ارے، نئے ڈیوٹی اس ارے کنے، نئے ملازم اسے اٹ، نئے ایلو اسے اٹ۔ ہندا کاروبار ءِ کنا، بس دا ہمو وخت اسے آن ای کہ ارے ہندا کاروبار ءِ کننگ اٹ۔ بس گزارہ کہ ارے ہندن بھاز زور اٹے۔ ہائے ڈول کہ ارے مست ئنا کاروبار کسرہ، داسہ ڈرم آک دائے کبینو، دا ٹین کہ ارے 130 روپئی دانہ نن ہلنگ ان تے۔ اول سستا اسکہ، 90 روپئی دانہ، 80 روپئی دانہ اسکہ۔ داسہ 130 روپئی دانہ نن ہلنگ ان تے، 150 آ پائپ ایتنہ، ہنداڑے مخلوق کہ ارے پائک کہ ارے نم کبین ایترے تے۔ اسٹوپ ہم ہندن ءِ، ہرا اسٹوپ نا ہرف مہنگائی ارے، بس مہنگا بریرہ، داسہ نن ہرا اسٹوپ کہ جوڑ کینہ تینٹ، اونا مزدوری نا پانہ تہ مزدوری نا وخت آ ہم ہندا حالت ءِ۔ صفین کہ چنکو چنکو چنا و ننا مسر معذور اریر، اراٹی ننا چنا نیاڑی و گڑا یخ مریک، گڑا مریک مسر تو ہنداتے ہلینہ استعمال کینہ تا، ہمو حساب اٹ پاٹ کبینے، گڑا کبینے، بس ہمو گزارہ ءِ تینا کینگی آ تا داخس۔ مستونگ کے مختلف دیہی علاقوں میں گیس و ایندھن کے دیگر ذرائع لوگوں کو میسر نہ ہونے کی وجہ سے لوگ گھروں میں اسٹوپ لگا کر، لکڑی جلا کر اپنا گزر بسر کرتے ہیں۔ فیض درانی، وش نیوز، مستونگ۔